Hŏ tât đŭng tu năm. Jêng phin bin, jêng lah i kon păng hôm pe aơ, phin bin lôch, pe aơ hôm i kon. Jêng lah sau păng pe aơ đŏng. Jêng tâm ban ma nau ta ƀon Bu Prăng, sau Bu Prăng, kon ti đăk ta nông. Jêng oh kon păng lĕ geh năk sa da dê hŏm. Jêng i kon păng i ngơi nâm he ăn năp nâm mâu ăn jŏk, nâm păng khep kơ năp i kon. Jêng lĕ oh kon păng năp nâm păng nâm di hŏm. Jêh ri gŭ rêh mât oh kon, tâm năm 2001, geh nau droh veo la kreo ta Dak Lak, jêh gâp ndrel năk sa yuh gâp nơh, ma cha nơh jêng nchuăt Mondulkiri, măng ri păng hăn săm rvăt thùng mì tôm nơh, nơh ŭnh pet ăn hên nơh. Ndơ dŏng ji trong, hên hăn trong, jêh ri păng pakơi bu nhŭp nê. Krŭng hăn tâm ndrung, bơh năm 2003 tât 2008. Krŭng tâm ndrung tỉnh Quảng Nam, tỉnh Hải Nam, tỉnh Hà Nam, tâm Phul Dak, rồi jêh ri bu pơk păng ri sĭt ma oh kon, bri ƀon, gŭ rêh tât ta ngih brah Bu Prăng, kan nau mhe mhan ueh, 12 năm, jêh păng kan truyền đạo nê. Kan tĭng năm, jêh păng 12 năm. Bơh khay 1, lơ 14, năm 2024, ntơm geh nau ji bơh. Hăn khám bác sĩ Long, khay 2, lơ 14, năm 2024, i nhập viện ngih dak si Dak Nông, i tât lơ 24, khay 4 i nơh. Lŏ bơh ngih dak si đŏng i nơh. Hăn tât ta Sài Gòn sŭ i nơh. Ta sŭ nơh bác sĩ ti năl lah i nơh. Păng lah đah mon gâp i lor di, păng lah. Bơh ma geh dak si hên mâu hôm dơi săm dak si ya, păng lah. Dak si ya mâu hôm dơi săm. Nguay, bar ntil gâp ăn may lựa chọn. Ăn gŭ tât ya hên săm oxy păng tât păng khât, ndjôt ta jêh ri. Mâu lah ma ăn păng sât păng khât, sât ta jêh ri, khât ta jêh ri, păng lah ri. Ri păng Yuăn ăn năm gĭt ya, păng lah bơh ma ya ta Bu Prăng kơ lĕ năm pă ni păng lah. Păng gĭt pă he, pre pă. Jêng ya geh dak si bu ri, bác sĩ ri lah ri tu. Khât geh dak si bu, dak si ya hên mâu hôm dơi săm ri păng lah. Jêng ma ndjôt păng sât tơm ri. Ma tĭng gâp lah, jêng mon na kuăl gâp ya nơh. Jêng mhâm lĕ di kon mê, ăn sât na ma ăn lĕ. Jêng gâp lah ri online ăn ndjôt sât tơm, păng lah. Ndjôt sât dô jêng thuê ndeh, ri đă ndeh bệnh viện năm bơh, thuê đất năm, ăn sŏk Sài Gòn di ndjôt sât ya ndeh, jêng lah gŭ ta sŭ di khât ndjôt ri, jêng đă sât tơm bơh. Jêng đăng lơ 26. Trŭn nô jêng sĭt ma Kôranh Brah. Mon kuên jêng hŏ tât i ma nôk đŭng tu năm dơm. I nau rêh, nau hên gŭ geh tâm rêh jong rêh păng geh 50 năm dơm. Ti năm ngăn păng. Ti năm i 74 a ti i păng 50 năm dơm. Tâm lĕ năm ti ji ndrel lĕ rngôch ngih brah. Păng mĭn sa ma ăn năk sa hên, dăn tŭm mbah lah ueh ma lĕ rngôch, ueh lĕ tâm tât. Chụp nơm mra trương chứ. Dăn lĕ rngôch năk sa mra. Năk sa, chụp nơm mra. Pha chụp mra. Kan po ba ba lo dong. He, ta bĭt ma sŏ ma rnăk sa khân păng. Nau geh dăn ta bơh săk ma khân păng. Nau jêh ngăn đŏng jêng. Yor lah tu oh a lĕ, hên ta tâm mâp. Ơt ma khân ta lah tâm mâp, tâm lăp. Ăp đŏng nau ndrel, Yuăn là nhiều kỷ niệm dù là thì giờ gặp nhau rất là ít. Ơt ma nau tâm mâp nê, nau tâm tĭng năn lĕ đĭt. Một bữa cơm cuối cùng và gặp mặt, giống như là cái ngày cuối cùng. Hên đăp păng tâm mông nê. Nau tâm mâp đŏng jêng. Ơt ma nau păng ma sĭt ma Kôranh Brah. Ntơm lah oh kon, oh nô, rnăk sa, ntơm lah nhŭp măt gâp mbơh sơm. Ơ Brah Ndu, mông a Kôranh Brah, saơ jêh tâm rnăk sa, tu oh a, ta lơi đŏng ur păng, kon păng jêh ri sau păng hôm e gŭ bơh kơi. Gay ma oh păng, nô păng, yuh păng, mê̆ păng, jêh ri ndŭl mpôl păng, dôl gŭ rêh, ăp ntil nau ndrel, jêh ri nau ueh. Lah năm păng, păng jê̆t năm, ơ Kôranh Brah, bơ̆ gĭt nau geh tât ma păng. Đŏng Kôranh Brah đŏng, kachôk ơ kăp kơl păng tâm ti Brah Ndu nơm. Ndrel ma chiă uănh đŏng ma rnăk sa păng bơh kơi. Oh kon, kon sau, ur kon păng tâm ti Kôranh Brah. Krŭm mât chiă uănh, ăn geh nau chroh, jru lơn, nâp lơn, gay ma du nar kăndơ̆, mra saơ păng tâm ƀon lĕ Brah Ndu. Mâu mĭn đŏng nar aơ ơ Kôranh Brah, mĭn ma nglay săk, mâu hŏ di ma khât ôh. Yor nau bu mâu nai, nau nây, păng mra hăn ngo. Nau khât hên mâu gơm mĭn đŏng, nau khât rêh tâm Kôranh Brah. Dôl hên gŭ rêh nơh, ăn hên tĭng joi Kôranh Brah. Hôm e oh păng, nô păng, ur păng, kon sau păng bơh kơi, ăn joi đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Ăn sroh tĭng joi Kôranh Brah, gŭ nâp tâm Kôranh Brah. Sâm nti nau gŭ ngao prao sach, nau rêh jêng, gay ma di, ma ueh lơn, đah Kôranh Brah. Khă ta lah kon bunuyh uănh mâu di, jêh ri mâu maak ôh, đah kon bunuyh. Ơ Kôranh Brah, ăn ăp nar rnăk sa khân păng ma bơh kơi, păng bơh kơi aơ ăn rêh ueh, rêh maak, rêh klach yơk ma Brah Ndu. Chiă uănh oh bơh samƀŭt, lĕ oh kon păng, ta u chai sâm yo, oh chok, jêng ma rnăk sa, oh mon, bu jula, kăp kơl khân păng. Brah Ndu chiă uănh, ta i Việt Nam, jêng lĕ rngôch, oh Nhem, oh Nem, lĕ rngôch, oh Nhhat, lĕ rngôch khân păng, gŭ ndrel ơ Brah Ndu. Lah jêng ngăn ma rnăk sa khân păng, lah mâu geh Kôranh Brah, geh đăp mpăn mâu. Păng nhhơr siam rnăk sa khân păng a tâm ti Brah Ndu nơh, jêh lĕ ngăn ma kon khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, Kôranh Brah gŭ ndrel, lĕ rngôch. Tập trung chroh hê lah, phung nơm oh hê, mâu geh tâm dơ khân, mâu ueh kon khlay nơm pôl nây, mâu kah, ăn sê pha kah nơm, mâu ueh. Hê ăn tâm khoảng 10 phút đi. Khân păng mpơl nau rŏng, nau phung jŭr leng, nau rngot klâng, tâm rnăk sa, bơh samƀŭt, khân du gŭ ndrel chiă uănh.